Ui, Cuadonga, ¿qué faes ahí atrás tan escondía? Ahí mejor, hombre. Mira, una muyer siempre tiene que tener un tapetín escondíu en algún sitiu. Si quieres que te quiera, dame chochinos, olé. Tán diciéndome que tán llegando munchos mensaxes de xente que quier lleer los mis poemes. Tienen la centralita saturá. ¿Ye la centralita lo que sigue usándose agora tovía? Igual ye por el internet esi. Vete tú a saber, a mí prestábame más cuando llamabes y decíes: "Ai, Nieves Herrero", y poníeste en contacto con ella, poníesla verde, si te prestaba. Bueno, eso ya, que s'encargue el mi nietu, que nun quiero yo lleer xente maleducao. El casu ye que voi lleevos hoi, voi lleevos unos poemines mui prestosos, voi lleevos El vecín que siempres taladra, voi lleevos el poema Cosmos de la fabada, esa oda que dediqué yo a la fabada, y voi lleevos también el Carambelín d'anís, que ye un poema mui especial pa mí. Carambelín d'anís, carambelín d'anís, yes verde y piquiñín. Carambelín d'anís, alivies mi garganta. Gústame oyer el crepitar de la bolsa que t'envuelve cada mañana. Carambelín d'anís, como una tormenta, alivies la mi alma. Ui, voi comer un carambelín d'anís, que yá que lu tengo aquí. Ui, tán un poco pastosos, no tenía que habelos llevao a Benidorm. Mira pa acá. Ui. Toi mui arguyosa porque me publicaron un poema míu, ui, un poema míu no, un montón de poemes míos en un Formientín, que ye una revista que me presta mucho. Voi lleevos uno. Vecín que siempres taladres, acorádesme la vida. Punxi enantes a Ana Rosa y xúrote que nada s'oyía. Tampoco'l parte, nin la llotería. Barrenazos a deshora, ¿quién me da'l rentegru ahora? M'estropies a cal día l'almuerzu, el vermú y la xinta. Siento'l brum a cada hora, maricando día ente día. Mercares un xalé y non una vivienda protexía. Ai, voi calzar d'alpargata. Estes francesites del Primark son lo más cómodo que hai. Llevóme el mi nietu, yo no conocía ni lo que era eso. No había salío del mercáu de los miércoles de la villa. Ente los cuatro pegollos del horru añeren milenta bilordios. Les muyeres de Cubera marmuyen ensin aforru. Los homes de cuerpu presente nun s'atreven a entrar nel solorru. Daqué malo de xuru ficieren. Tiénenles hasta'l gorru. Galaxia de fabines espardíes pel platu. El chorizu, como un cometa qu'avanza dexando tres de sí una estela de grasa. La morciella, un furacu negru de cebolla y sangre. El tocín, satélite porcín suspendíu na metá del platu, y esi caldín encarnao y cálido que flúi como una tormenta solar que too lo envuelve. Ui, bueno, déxovos, que paezme que tengo les fabes pegando. Vémonos la semana que vien. Puta que lo parió, voi tener que tirales.